Wow, ja, guck mal da, Hanna. Das sind schon richtig schöne Trauben geworden, ha? Blüte ist rum. Wir sind schon nach der Blüte. Letztendlich ist es ja so ungefähr, ich meine, 100 Tage nach der Blüte wird dann ungefähr Lese sein. Könnt ihr das euch ausrechnen, im Fall ihr mithelfen wollt. Genau. Jetzt in Frankreich, in der Champagne, da ist etwas anders. Der Champagner, der wird nach 90 Tagen nach der Blüte gelesen. Die brauchen da nicht so viel Öchsle, die wollen lieber ein bisschen mehr Säure, oder? Ja, die legen auf andere Sachen Wert wie die höchste Öchsle. Aber der Spätburgunder, den wir haben, ist auch eine von den Sorten, die im Champagner vorkommen. Ja. Ha, Burgunderwunder. Freut euch, Leute, freut euch. Tschüss! Hey Leute, hat's euch gefallen? Dann guckt doch öfter mal in meinen Kanal rein oder auf meine Homepage, da hat's ein ganz nettes Programm. Bei uns ist nämlich etwas geboten.